Paralok, paralok, katæ u khana i phi. Em ki paralok yong nga wa kylli, ile wa mih de ka video mi chita chawa ne, ile wa duna ka, o mem yo de mi. Khana i phi paralok, jor re si srok, yap ka yaw chita, tæ gari wa kamai le bu ka chi chawa, ka ju lai bu ka. Tæ wan ki chawa chai ni. Tæ parpor Shillong, Pamra, Pamra Shillong, Mawryngkneng, am tu man di lai chawa chani mane. To myo, myo de u ring kamwa ju ring dang chwa, u pynyo i phi hewan, hewan da chna srok. To kyrpad i phi paralok, mhoi sngaw per bi, to yo yo wa ri ong paralok ma. Wat sngaw ei namar ba u la slem myo shu ra chna video i phi stay chawa namar ba nga lo wan tre chne to ma. Tæ kyrpad i ki tu paralok ba la sdang ka jhur mynta ta. Peit ya syndong bha namar ba jur palat ka block tæ mo. Don ki nang bun ki jaka tæ ban pat dep ra. Sha Kuliang sha itu dang block hi kyndu kyndet. Tæ sa i kyndu ha kawei ka por, mynta nga la don sa Sorongkham. Le tæ da jan poi biang hi tai, ka tai khmat em tu paralok sa itu. Tæ u le u lai bu jhur u chai tai chawa. Tæ kyrpad i phi ki lok ki jor kiwa lai bu jhur chawa. Tæ ham sngaw per rom yo de u pynmih video i phi wa to em i ni ni chani ba em a cha Mawryngkneng, Pamra, Shillong, ni da wa yap yaw na chita chawa. Tæ yo bi ngam nu le re bi ga no. Yo bi hap ye be bi ja kpo ong. Tæ hawam em lat du tæ hap ye be ba. Tæ katæ kyrpad i phi u lai bi di miat. Tæ e daw man ki man khan phi, em discipline man lai phi, em ki thaw one way, ki wam hoi tong overtake le, hap husiar ha phi, manda bakla ba tong na tæ, tæ da sa block. Tæ yo yo wa ri u khana i phi, ki tæ ase mut u khana i phi. Tæ u ni u lok le da chem o hi ni, ye be o chot do chita yo ML04C 07, chna de tæ number ne ka do he, 33 jan. Ta. Yo yo wa ri u prom i phi paralok phi ya le subscribe and share ma. Daw poi ka por tæ em bha u man ki tæ em kam bha. Tæ yo yo wa ri u ong i chawani. Let's go ma.